Lelebe. Lelebe. Eme manuk kina, eme mane tana, sengger lebe nia. Sengger. Kok, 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 kok. One lebe diha taung so anak mai. Sengger lebe. Ukup. Sengger lebe. Ukup. Ukup liha ga. Itu te ukup one mut, ti bolu ne ribok. Sengger ke lebe mende. Nggo sengger gang. Keren tuh, kok, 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 one tengah. Mut ga. Nah, lebe. Co tara bain. Yo, Malukas, hitu kole boca ya, rei danak. Rei. Yo. Ase kae dite, ase kae ata lonto lau tana laut. Manga ase kae dite one mai Manggarai ho, ata ngo kawe nang bara weko weki limbang taci milar. Jadi kaeng one tana data. Ya. Gitu. Jadi aku ta apa? Remong hal so pai hang mane, tua hang gula, ya, hitu walan. Manga rei dise nggo, ami hoo ata beheng kaeng pala tana data ho ga terkait dengan acara-acara adat so, misalnya teing hang kolang, syukuran ni tentang. Nganceng ko co pande dise. Ko gereng kole keor kole beor, lata kole tana hitu puu dedek hitu. Ko mungkin manga tombon hitu ma. Lalu kemudian, hitu tecan, mungkin tesuan kole tong, atau perlu apa? Tegi kole reweng one mai ite tombon hitu tong, terkait adak hio te tema contoh. Adak pe ngasang kole mbele manuk hio, malu hio ata tura hio. Ya. Ema itan laku emi wain emi leben. Baru teong nae ta langkar hitu, weo eta langkar. Ya, hitu. Ya. Kemudian rei dise ga, co tara lebe agu wai. Lalu kemudian, emi lebe agu wai hitu, lebe apa? Wanang ko leo. Mungkin hitu te perlu senget kole lami hitu, penjelasan hitu, terkait dengan tata cara. Iya. Ya. Di'a ga. Yo. Reweng situ ga reweng kudut henan one nai. Yo. Anak ko to'a ko kesa ase kae atat ngo one tana data. Yo. Neho hio kin bo. Poli pande manuk apa? Manuk adak ka cear cumpe. Yo. Mai tae diha ata tudak. Emi koe lebe wanang ni, agu wai wanang. Pongo do di'a, na eta pai. Na eta ya. Langkar tae data sini. Dami ce'e ga manga paku me, biasan gitu. Nah, nitu. Tecan, atat ngo banan du undang dite hio bo. Eta nata bisa wana ta koe, eta mu wangulu wan ngis panga. Meu ceki agu wura, mai meu we, ho cepa. Ho de manuk tong adak, cear cumpe. Iset ngo tadang atat toe manga pan, neho ite ho pe, ca sua leso atau ca sua minggu hitu po mais. Ole, manga gejur meu ce one pisa ko. Enta. Kudut bae lise. Bae lise. Enta, manga sa. Oh, kudut bae meu enta. Ho pa panu sata. Poli. Polin ga ho pa. Manuk ni. Leben manuk ke. Agu wai. Itu arti. Ole, apa itu? Delek kata bokon gitu ta. Itu ge, ole. Co de meu tar temes ta. Ngo kawe hang kami hoi, ho de. Delek bokon gitu ge, ta ngacam lang. Ai, hitu boto rei lise. Eme toe manga naan toe ma buktin mai sa, boto mbos metan, abuk apan. Sekaligus bukti latang ta apa cala tama? Apa ngasang, Malukas, iset ceki agu apa kole agu? Ceki. Kusut ceki agu wura, bo hitu pe. Oh, gitu. Latang ise mu hitu. Itu manga lebe agu wai hitu rei lise. Latang ise hitu. Nggitu itun. Ise set ngo long bombo kawe mbaet one tana data. Nuca nia, pulau nia, desa nia, negara nias. Itu tara nggoon eme teing hang sise. Wuat wai ngo pala ngo mbeot ngo sekolah. Manga pande apa? Pande manuk lite. Lako lage taci ketai. Anging one taci ketai neka ongga le bombang. Anging one taci, anging one taci neka ongga le bombang. Ongga le bombang. Itu keren. Eta awang tai neka cepek leben. Ngo pesawat pe, neka cepek leben. Cai lau tana data tai, tompal momang koe lata bora one hau. Kudut campe koe hang lemanem hau la. Tito ata ko, palong ata dian, dise ema, agu se ende. Neka calang bakar, neka copel mose. Paka tei cebo gecedek lewe mosem. Mu'u lujum emas lemam. Lako de hia ga. Poli teing hang hio. Cenggo warung nia hia wa Labuan Bajo ko nia-nia nitu laun. Tegi hang hia. Tei hang. Tegi kole liha, aku koe can piring kanang agu gelas kanang. Na liha. One piring kanang hitu emi hang diha. Ema agu ende hang dite ge. Ai ho de kudu lakong ngger sale Surabaya, ko ngger sale Jakarta dite. Tiket liha. Mengerti lise ata ngara warung. Saya sering gitu. Hang, hang. Poli hang tetong permisi agu se. Mai ter getar kole ge ma. Lako kole ge. Cai lau neng gitu. Nah, eme cai lau Surabaya hia. Manga hae kilon ko anak. Toe neho keta ata mipis wiwir pelas lema yoi, tombo kali. Ema agu ende, sangge seme ceki agu wura. Ho mbaru kaeng ka kota. Toe mbarurug, ko mbarurug, misalnya. Toe mbaru, ko mbarurug, ko toe mbarug. Tae daku agu hae kilo. Ko tae hanang koe gaku, misalnya toe ma winan. Agu tae danak. Ole, jaga koe kaku te wel sota. Neka manga kain wetanas meu hang gak. Ma, one kin bewe. Ai le kaku meseg, no'ok todo, no'ok mai lor. One ek we pu'une. Landing bili ho manuk ntar. Te dia hang meu lak. Tegi daku ema. Ema lopo ende lopo wau ga se kae ceki danak rona ceki wata sal. Jaga koe ami. Aku. Ko jaga aku agu hae kilo agu anak koe. Tadang calang bakar. Neka copel mose gaku. One mai oto, one mai mas, agu maca data. Tegi laku lembak neka. Ho manuk. Mbele te ga. Kasih makan. Bisa. Komen hanang koe hitu kan. Kone hanang koe kat, nggut kat. Aman dan terkendali deh. Toe manga cocok. Begitu. Melakukan rupiah. Aman. Pande, pande liha. Lanin, toe manga perlu lihan anik hitu apan. Leben agu wain. Ai lau tana data pe. Botong kota istilah tu apa di haho e. Ce'e kali hio bo. Ah, itu pernah. Hanya, mancing. Reveng itu, Bu. Reveng itu, reveng itu lah. Ho'o manuk. Ai eme ngo torok taung lah. Sampai eme timpok torok ho'o, ah, nikah. Ba da kat, ya, meh. Istilah ba istilah. Mbele manuk tu tapa. Lah neka, neka tei hang, ah, nggo ga, tei hang manuk lah ga ya. Te ma pande manuk beli. Ata so bapa ho. Ata beti ata so. Beli liha atin one pasar. Ah, toe manga kop nitu, eh. Neka pande manuk mata, boto mata ata musi mai hitu. Hing, ah, taku ngo lau Jakarta gitu. Pande lau. Renge ela nempung lau. Selesai itu. Gitu bahwa, Pak Titun gitu. Gimana? Holes kuliah dua, larin candre da anak dua. Misalnya ce pa panen acara itu, acara ya manuk kita, kita, nah, kita langkar buah pun, wa'i lebe. Iya. Co'o tara, itu reda sekali dua. Co'o tara lebe agu wa'i ata emin. Toe sa'i, toe tukan ge hitu. Itu kan redi sih. Aku ame mia wa'i lebe itu apa? Leo ko wanang. Begitu. Wanang. Emi wa'i wanang. Apa artinya, Mas? Mengapa? Itu, itu. Co'o tara gitu. Eme teing meka, tamu yang terhormat pun tamu tidak terhormat, ase kae, eme tei lime leo. Renti deh. Eme li senggang raja, ah, co'o tara dia lipat. Pak, gitu. Wanang. Menghargai orang, tei wanang. Wanang no tei. Berarti ata min ga wa'i lebe wanang, wanang, lebe wanang. Itu satu. Co'o tara toe ulun, co'o tara toe pongin, co'o tara toe bokak. Yo. Eta main. Apa maksud itu? Eta main. Ada arti ini, gitu. Eta main. Eta main dise arti leben agu wain. Lebe. Melaju suka ini. Yo, yo. Lebe. Dia terbang kemana-mana. Lela. Ngoni akat, Pak. Ngoni akat ya, lebe. Lelebe. Lelebe. Eme manuk kina, eme mane tana, sengger lebe nia. Kok, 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 kok. One lebe diha taung se anak mai. Sengger lebe. Ukup. Sengger lebe. Ukup. Ukup liha ga. Itu te ukup one muti polo ne ribok. Sengger ke lebe mende. Nggo sengger gale. Eh, keren tuh. Kok, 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 one tengah. Mut kah. Nah, lebe. Co'o tara wain. Caker bae diha. Kais pagi makan pagi, kais petang makan petang, kais sore makan sore. Caker. Ite me toe dempul wuku tela toni te ma. Domong hitu te tombo i kali. Hitu arti. Iya. Eme domong tombo kali. Ani eme tombo kanang ya stroke ne ho ga toe lako. Ah, itu. Olehnya itu, lebe itu terbang kemana-mana. Wai boga cakit nang bara, nang bara bengko weki. Kai, oh, dempul wuku tela toni. Dempul wuku tela toni artinya ata seber. Kudu tua hang gula remo hang leso one mai dempul wuku tela toni. Caker. Wih, luar biasa. Saya rasa ini betul emang, ah, eme toe manga nenggitu. Contoh. Manga ko datang ngonde kae ngonde beo. Mai tae deman, ko denden. Hau lodok lingko loce keta kanang pandem. Neka na wina ta nenggo'o, itu data tua danong. Neka na wina. Tinu lupai liha tai. Ngonde pe. Lodok lingko loce. To'o te lompong. Toko kole. To'o te lompong. Ah, lodok lingko loce. Lodok lingko loce ya. Lodok lingko loce ata ho'o istilan. Lodok lingko loce. Gelar, gelar. Toko keta kanang kali pande. Toe manga kawe hang mane tonggo. One ata seber hio bo. Weri toe asal weri. Bae liha cekeng weri. Sehingga wua paeng weri, lebos paeng po'ong. Wua paeng weri, lebos paeng po'ong. Toe nggo wua raci weri, lebok. Tadi pikir racikan, nangi mo seho uku. Lebok paeng mo tidak. Nah, gitu. Wih, luar biasa penjelasan istilah-istilah Manggarai.